निकल चल रे, इहाँ ले निकल, इहाँ रहिबे मत कर। हैं? बांझ हे, बांझ। 5 साल होगे, 5 साल होगे, तो लइका पैदा नइ कर सके हे। अब तो निकल इहाँ ले। ए भाई, निकल इहाँ ले। नइ रखन, निकाल, निकाल। हमर नाती तो दो गए, निकाल, निकाल। तो सब दिन हम नइ रखन, वो नइ रखन। चल निकल इहाँ, निकल इहाँ ले। नहीं, नहीं, निकल इहाँ, निकल इहाँ, निकल, निकल इहाँ ले। निकल इहाँ ले। निकल, निकल इहाँ। नहीं जी, दरवाजा खोल ना जी, मैं कहाँ जाहूँ? खोल ना जी, दरवाजा खोल ना जी। मोर बच्चा नइ होत हे, तेमा मोर का गलती हे? भगवान, ए मन मोला अइसने, मोर साथ काबर करत हे? खोल ना जी, दरवाजा खोल ना जी। दाई, कम से कम तैं तो एक झन महतारी के पीड़ा समझ, कम से कम तैं तो दरवाजा ल खोल दे दाई। मैं कहाँ जाहूँ दाई? दाई। ठीक हे ना भाई, मैं लगा, मैं लगा। अरे, रुक ना भाई, तो लगा, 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 रुक ना। अभी काहे रोवत हे? खोल ना जी दरवाजा ला जी, मैं कहाँ जाहूँ? भाभी? का होगे? काहे रोवत हे? का हो भाभी? अब का बतावँव गुड्डू, देख ना। हाँ। 5 साल होगे हमर शादी ला। का होत हे? अब मोर एको झन लोग लइका नइ होत हे, तेमा मोर का गलती? हाँ, उमर तो। मैं का कहाँव, काय एक औरत नइ चाही कि ओकरो गोद में एक झन बच्चा होय? सही बात हे। उहू हर खिलावय। अब ए मन कहाथे कि तैं हमर घर ले हट जा कहाथे, आने शादी करके लाहूँ कहाथे, मैं का करँव? अरे, ये तो बहुत गलत करत हे। मोर कुछ समझ में नइ आत हे, मैं का करँव? नहीं, तैं इतना परेशान मत हो भाभी। तैं ना एक काम कर, तैं नवरात्रि आत हे, बढ़िया माता के त्योहार आत हे, हे ना? तैं बढ़िया नवरात्रि में ना 9 दिन के उपास रहि, हे ना? अउ मना, मन्नत मांग, अपन बढ़िया पूजा पाठ कर। वो जीत के बोल, अपन घर म जाके बढ़िया समझा ओमन ला कि अइसे अइसे बात हे ना। ओकर बाद अगर होही, तू बोले, तू जइसे करँव, वइसे करँव, अउ 9 दिन के नवरात्रि उपास रह। मैं 9 दिन के उपास रहूँ, हाँ। तो दुर्गा माँ मोर ऊपर प्रसन्न होही? प्रसन्न होही। मोर गोद में बच्चा नहीं। हाँ, हाँ, वइसे एक बार अपन कर। ठीक हे? सही बात हे। हाँ, हाँ, अपन एक बार मनाव, समझ गे? दरवाजा नइ खोलाथे, मैं कहाँ? खोलवा, खोलवा भाई। दाई। खोल दे, दाई। खोल दे। दाई, दरवाजा खोल। नहीं हो। मोर बेटा तोला निकाल दे हवय ना। हमन तोला नइ राखन। हम बिना नाती नतुरा बिना नइ रह सकन। तैं ह जा। तो मैं कहाँ जाहूँ दाई निकल के? ले तो वहाँ बता। हम नइ जानन, कहूँ जा। सही बोलाथे दाई, अंदर में बात कर, अच्छा नइ लगय बाहर में। ए रोगहा, तैं हमर घर के दखल में देवे कोन हो? चल भाग इहाँ ले, चल। भारी रिया करे आहे तीना। नहीं दाई, देख, मैं तोर पाँव परत हँव दाई। हाँ। कम से कम तैं ह तो मोर पीड़ा समझ। एक औरत थोड़ी चाही कि ओखर गोद में बच्चा मत आवय ओखर। ले तो बता, कम से कम तैं तो समझ दाई। अभी दाई, अभी नवरात्रि आए हवे ना, मैं 9 दिन के उपास रहूँ अउ मोला पूरा भरोसा हवे कि दुर्गा माँ ह जरूर मोर फरियाद ला सुनही अउ मोर कोख में बच्चा दिही दाई। हाँ। ले ना अब दाई। नइ दिही त? नइ दिही ना तो तैं 9 दिन के बाद, मैं इहाँ घर ले तो अइसे नइ जाँव, तब मोला सीधा मार देबे दाई। चल ठीक हे, ले आ। ए दाई। आ? तैं फेर नाम देते ना? सुन बेटा, तोला समझा। हाँ, बता। की बात बता। बता। ए दुर्गा पक्ष आत हवय। हाँ। नवरात्रि। आगे काय हो? त ए ह 9 दिन के उपास रहिहूँ कहाथे। हाँ। तो 9 दिन मा मोला भगवान, मोला दुर्गा माता हा, मोला भरोसा हे कि दिही। ए डौकी नहीं जा, 5 साल होगे, नइ दिस तो नइ दिस, नहीं। अब तो ही। नहीं, दुर्गा माता के तो भरोसा करी थोड़ा। दुर्गा माता ऊपर घलो भरोसा करी लगा। 9 दिन म हमला आँखी म नइ दिखही, हमन का कहिथे, नइ जानबो एकर पाँव हवय कहिके, त हमन खड़े खड़े ओला निकालबो। अब तुम समझो, तुम समझो, मैं चल। हाँ भाई जी। हाँ, जा, ए डौकी, जा। ले भाई, चल, बुता कर चल। नहा तो डरे हँव अउ खाना भी नइ खाए हँव। एक काम करथँव, आजे ले पूजा करे चालू कर देथँव। हाँ। हे तुलसी मैया, मोर उपास ल सफल कर देबे अउ मोर सूना गोद ल भर देबे भगवान। ए वो। काय जी? सुन ना। हाँ। मैं काम में जावत हँव। हाँ। तो तैं घरे में रहिबे, हे ना? हाँ। अउ वो पारा पड़ोस के मन कोनो आही नहीं, अकेला रहिबे। हाँ। अउ खटखटवाही, तो दरवाजा झन खोलबे, ए मोहल्ला के मन बड़ा हरामी हे। हाँ। ठीक हे, अउ तैं घर मा बने चेत से रहिबे, अउ कुछ भी चीज के आवश्यकता होही, फोन हे ना? हाँ। वो फोन करबे तहाँ। हाँ। ठीक हे, ठीक। मैं आराम से जाथँव अउ चिंता झन करबे। ठीक हे, हाँ। मैं काम में जाथँव, घर में रहिबे। ठीक हे। अरे, मोर पति तो चल दिस, अउ वो दिखत नइ हे, आत नइ हे, अभी ले कहाँ हे तेन ह? मोर जान रे, तैं आ गेस। अरे, त मोर जान रे। हाँ। का बतावँ, मोरो घर म टीट आहे, चला अंदर म बताहूँ तो। कइसे? आना, आना, आना। काय? उठी और मत जा। त काम अइसन मना बताबे कर। त? ई जे काम मैं करबो। हाँ? कइसे? अब कुछ मोर बात लगे सुन। हाँ। तोर डौकी गिस के नहीं गिस? अरे, का बतावँ यार, मोर डौकी आज निकाले हँव, निकलिस नहीं हे, का नवरात्रि आगे, नवरात्रि, हाँ, हाँ। तो उपास रहूँ कहिथे, उपास के बाद जाहूँ कहिथे, अगर मैं, मतलब, पेट म नइ होवत कहिथे। अरे भाई, मोला अपन आदमी का रहते नहीं आते, मोला तो का कहते हैं? अरे, मैं समझ गे हँव जी, तू अतना मया करथँव, वो बांझ निकालथँव, वो निकले नहीं, खाली फेर आ जाथे अपन साथ में ना। ओला बांझ घुसेड़ के रख ले हे, अइसे मैं हमर देखा, अब निकलही त तब निकलही। ले ना, मोर जान, नहीं, वो चल दिही ना। तैं आना अंदर भीतरी में। आ, नहीं, नहीं, नहीं करूँ। नहीं करूँ, नहीं करूँ। वो साले अंजोर हे। अब तो ना, मजा एकरे संग आथे, मोला एकरे मेरा मजा आथे। वो बांझ मेरा कहीं मोला मजा आबेच नइ करे, अब तो एकरे मेरा आना जाना। हे तो भैया, आज 5 दिन होगे, तैं माता मोर उपास ला सफल कर दे भगवान। वाह, क्या सीन हवे रे डौकी, आज अब 5 दिन होगे, माता दाई, माता दाई, हंसते रही। अरे बांझ डौकी, तोला कौन दिही लइका? देखो मुहुआ। अइसना मत बोल जी, आज सिर्फ 5 दिन ही होए हवे, 9 दिन होन दे त मैं खुद ए घर से चल दहूं। अरे देख लेथौं। मोला अपन भगवान में पूरा भरोसा हवे। हे माता, कुछ तो मोर उद्धार कर भगवान। अतना दिन होगे, 5, 5 दिन। अगर 9 दिन में भी तैं मोर कोख नहीं भरबे ना, तो मैं कहीं के नहीं रहूं, मैं सीधा अपन जान दे दहूं ये लग। नहीं हो, रात दिन पूजा, पूजा, चल, पूजा को जोर दादा कर ले। चल, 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 चल। नहीं, नहीं। वो तो पूजा, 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 चल पूजा कर। अरे, तैं कइसे सुख सुख आकर दिखत हो? तोला कइसे नहीं लगे, मैं कइसे दिखथँव, बने दिखथँव। चल घर म खाना खा ले। चल। बना दे। चल, चल, चल। हे माता, आज 9 दिन होगे, अउ तैं अइसने चुप बैठे हवस, मोर बर तैं कुछ नहीं करत हस भगवान। का तहूँ चाहत हवस कि मैं मर जाऊं? हे माता, मोर पुकार सुन ले माता, मैं सिर्फ तोरे भरोसा में मैं मतलब बोले हँव, अउ तहूँ नहीं चाहत हवस कि मैं ए घर ले निकल जाऊं, मैं ए दुनिया में मत रहूं। हे माता, मोर पुकार। हे डौकी, आज 9 दिन हम तू बात बात, हैं? साले तो लइका पैदा नहीं कर सके। अइसने समझ बांझ औरत बांझे निकले। नहीं जी, अइसना मत बोल जी। अरे पानी लेके आ पहली, हट, पानी लेके आ। साले तमाशा पूजा पाठ, हट, पानी लेके आ रे। जल्दी लाबे। साले पूजा पाठ तो करत हे, नवरात्रि उपास हो कहा के, बांझ औरत 5 साल होगे साले, एक लइका पैदा नहीं कर सके, अभी लइका पैदा करूंगा, हैं? ए अम्मा, डरवा, दाई कहाँ पर तू? कइसे होगे रे बेटा? अरे तो मार बोले ते का रे। मार तो सामने मारो दाई। तो कइसे अइसा पठवा गे? मैं का जानूं? पानी ला तो, पानी ला तो छींचो। दे दे दे। अरे, अरे, उल्टी करत हे। अरे, उल्टी करके सब जाते ना। हाँ। उल्टी होथे। उल्टी होथे। माता रानी हमर सुन लिहिस रे। माता रानी। सुन लिहिस बेटा, सुन लिहिस रे। अच्छा, भाई। कटिया तो गोड़े दे दे, माई, दाई। वो डौकी के नहीं कहोगे, पिछला चलो, चल, डॉक्टर का, चल, चल, चल। हाँ, भाई, हाँ। चल। ध्यान से जा, ले जा, जा। जा बेटा, जा, जा, जा। हाँ। भगवान सुन लिस रे, माता रानी सुन लिहिस रे। हाँ भाई, उधारी करवा दूँ वो। त जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। संगवारी हो, हमन अपन एक छोटा सा नाटक के माध्यम म आप मन ला ये सीख देना चाहत हन कि जैसे कि एक घर घर के बात है, अगर कोई घर म कोई बहू के लइका नहीं होत हे, त ओला बांझ साबित कर देथे, त अइसन ह नहीं करना चाहिए संगवारी हो। काबर कि अगर ओखर पेट म, अगर ओखर गोद म बच्चा नहीं आत हवय, त एमा ओखर कोई गलती नहीं है। काबर कि कोई औरत नहीं चाहे कि मोर पेट म, मोर गोद म बच्चा मत होय, मोर खुद के बच्चा नहीं होय के, मत होय के, कोई औरत नहीं चाहे, है ना? तेखर वजह से आने के घर के महिला मन ह माँ समान रहिथे, त ओखर इज्जत करा संगवारी हो। सुना ना बहिनी भाई होवा। तुमन लइका से सियान होगे हवा। हाँ दाई। कहूँ मेरा बांझ नहीं रह जाए। नहीं रह जाए। राजा जगत के पत्नी बांझ रहिस हे। हाँ दाई। माता जगदम्बा के पूजा करिस हे। कइसे मस्त बेटा लइका खेलाइस हे। धनु भगत ला। हाँ। ओही किसम जइसना तुमन माता रानी ऊपर भरोसा करके सही सलामत दिल मन धरम ले पूजा करिहा त माता रानी का देना पड़थे, गिरना पड़थे। तब? अब माता रानी किसी अउरत का बांझ नहीं करे देवय। तब? हाँ, संगवारी हो, हमर ये वीडियो हा अगर आप मन ला पसंद आही त वीडियो ला लाइक करू और चैनल ला सब्सक्राइब करू। अगर वीडियो आप मन ला पसंद आए हवे ना त कमेंट घलो करू संगवारी हो, काबर कि आप मन के कमेंट से हमन ला पता चलही ना कि हमर वीडियो आप मन ला बहुत अच्छा लगे। और जब हमन ला पता चलही कि हमर वीडियो आप मन ला अच्छा लगत हे त अभी हमन जितना अच्छा वीडियो लेके आय हन ना, कोशिश करबो कि आगे एकर से ज्यादा अच्छा वीडियो लेके अउ आए। संगवारी हो, आप मन ला एक शिक्षा अउ दे देत हँव, काबर कि अगर ये वीडियो अच्छा लगिस होही और जो ये घर में होवत हे, त वो वीडियो ला वो घर तक बिल्कुल पहुँचाओ। जय जोहार, जय जय छत्तीसगढ़।